ኦሪት ዘልደት ምዕራፍ 31። ወሰምዐ ያዕቆብ ነገሮሙ ለደቂቀ ላባ ዘይቤሉ ነሥአ ያዕቆብ ኩሎ ንዋየ አቡነ ወእምንዋየ አቡነ አጥረዮ ለዝንቱ ኩሉ ክብር። ወርእዮ ያዕቆብ ለላባ ከመ ኢኮነ ከመ ትካት ገጹ ምስሌሁ። ወይቤሎ እግዚአብሔር ለያዕቆብ ሑር ወግባእ ብሔረ አቡከ ወአዝማዲከ ወአነ እሄሉ ምስሌከ። ወጸውዖን ያዕቆብ ለልያ ወለራሔል ውስተ ሐቅል ኀበ ምርዓይ። ወይቤሎን ናሁ አነ እሬኢ ገጾ ለአቡክን ከመ ኢኮነ ምስሌየ ከመ ትካት ወአምላኩ ለአቡየ ሀሎ ምስሌየ። ተአምራ ከመ በኩሉ ኃይልየ ተቀነይኩ ለአቡክን። ወአቡክንሰ አሕዘነኒ ወወለጠ ዐስብየ 10 ጊዜ ወኢያብሖ እግዚአብሔር ያሕስም ላዕሌየ። ወለእመ ይቤለኒ ዘኅብር ይኩን ዐስብከ ይወልዳ ኩሎን አባግዕ ዘኅብር ወለእመ ይቤለኒ ጸዓዳ ይኩን ዐስብከ ይወልዳ ኩሎን ጸዓዳ። ወነሥአ እግዚአብሔር ኩሎ አባግዒሁ ለአቡክን ወወሀበኒዮን ሊተ። ወእምዝ አመ ይጸንሳ እሬኢ በአዕይንትየ በሕልም ወናሁ አባሕኩ ዘአባግዕ ወዘአጣሊ የዐርጉ ዲበ አባግዕ ወዲበ አጣሊ ጸዓዳ ወዘኅብረ ሐመድ ወዘኰሳኩስ። ወይቤለኒ እግዚአብሔር በሕልም ያዕቆብ ያዕቆብ ወእቤ ነየ አነ ምንትኑ። ወይቤለኒ ነጽር በአዕይንቲከ ወርኢ አባሕኰ ዘአባግዕ ወዘአጣሊ የዐርጉ ዲበ አባግዕ ወዲበ አጣሊ ጸዓዳ ወዘኅብረ ሐመድ ወዘኰሳኩስ እስመ ርኢኩ ኩሎ ዘይገብር ላዕሌከ ላባ። አነ ውእቱ እግዚአብሔር አምላክከ ዘአስተርአይኩከ በብሔር በኀበ ቀባእከ ሊተ ሐውልተ ወበህየ በፃእከ ሊተ ብፅዓተ። ወይእዜኒ ተንሥእ ወሑር ውስተ ብሔር ኀበ ተወለድከ ወአነ እሄሉ ምስሌከ። ወአውሥኣሁ ወይቤላሁ ቦኑ እንከ ዘብነ ርስት ውስተ ቤተ አቡነ። አኮኑ ከመ ነኪር ንሕነ በኀቤሁ ወሤጠነ ወበልዐ ሤጠነ። ወዝ ኩሉ ክብር ዘነሥአ እግዚአብሔር እምአቡነ ለነ ውእቱ ወለውሉድነ። ወይእዜኒ ግበር ኩሎ ዘይቤለከ እግዚአብሔር። ወተንሥአ ያዕቆብ ወነሥአ አንስቲያሁ ወደቂቆ ወጸዐኖሙ ዲበ አግማል። ወነሥአ ኩሎ መራዕዪሁ ወቈሳቍሳቲሁ ዘአጥረየ በማእከለ አፍላግ ወኩሎ ዘዚአሁ ወሖረ ኀበ አቡሁ ይስሐቅ ውስተ ምድረ ከነዓን። ወላባሰ ሖረ ኀበ ይቀርጽ አባግዒሁ ወሰረቀት ራሔል አማልክተ አቡሃ። ወያዕቆብሰ ኀብኦ ለላባ ሶርያዊ ወኢያይድዖ ከመ የሐውር። ወሖረ ውእቱ ወኩሉ ዘዚአሁ ወዐደወ ፈለገ ወኀደረ በደብረ ገለዓድ። ወዜነውዎ ለላባ ሶርያዊ ከመ ሖረ ያዕቆብ። ወነሥኦሙ ላባ ለኩሎሙ አኀዊሁ ወዴገኖሙ ምሕዋረ ሠሉስ መዋዕል ወረከቦሙ በደብረ ገለዓድ። ወመጽአ እግዚአብሔር ኀበ ላባ ሶርያዊ በሕልም ሌሊተ ወይቤሎ ዑቅ ኢትንብብ ሕሱመ ላዕለ ያዕቆብ ገብርየ። ወረከቦ ላባ ለያዕቆብ ወያዕቆብሰ ይተክል ኀይመቶ ውስተ ደብር ወአቀሞሙ ላባ ለአኀዊሁ ውስተ ደብረ ገለዓድ። ወይቤሎ ላባ ለያዕቆብ ምንተ ገበርኩ ጽሚተ ዘትትኀጥአኒ ወትሰርቀኒ አዋልድየ ከመ ዘበኵናት ፄወወ። ወሶበ ነገርከኒ እምፈነውኩከ በትፍሥሕት ወበሐሤት ወበማኅሌት ወበከበሮ ወበመሰንቆ። ወሚመ ኢይደልወኒኑ ከመ እስዐም ደቂቅየ ወአዋልድየ። ወይእዜሰ ከመ አብድ ገበርከ። ወይእዜኒ እምክህልኩ ገቢረ እከይ ላዕሌከ ወባሕቱ አምላከ አቡከ ይቤለኒ ትማልም ዑቅ ርእሰከ ኢትግበር ሕሡመ ላዕለ ያዕቆብ። ወይእዜኒ ሑር እመ ፈተውከ ከመ ትሑር ቤተ አቡከ፤ ወለምንት ትሰርቀኒ አማልክትየ? ወአውሥአ ያዕቆብ ወይቤሎ ለላባ፦ እስመ መሰለኒ ዘተሀይደኒ አዋልዲከ ወኵሎ ንዋይየ። ወይእዜኒ ርኢ ለእመቦ ዘሀሎ ንዋይከ ኀቤየ ወንሣእ። ወበኀበ ዘረከብከ አማልክቲከ ኢይሕየው፤ ወናሁ አሰምዕ ለከ በቅድመ እሉ አኀዊነ። ወኢያእመረ ያዕቆብ ከመ ሰረቀት ራሔል። ወቦአ ላባ ቤተ ያዕቆብ ወኢረከበ፤ ወወፅአ ወቦአ ቤተ ልያ ወፈተነ ወኢረከበ፤ ወቦአ ቤተ ክልኤሆን ዕቁባቲሁ ወኢረከበ፤ ወቦአ ቤተ ራሔል። ወራሔልሰ ነሥአቶሙ ለአማልክተ አቡሃ ወወደየቶሙ ውስተ ሕንባለ ገመል ወነበረት ላዕሌሁ። ወትቤሎ ለአቡሃ፦ ኢይምሰልከ ዘአስተሐቀርኩከ እግዚእየ እስመ ኢይክል ተንሥኦ ቅድሜከ እስመ ትክት አነ። ወፈተነ ላባ ኵሎ ቤታ ለራሔል ወኢረከበ አማልክቲሁ። ወተምዐ ያዕቆብ ወተላኰዮ ለላባ ወይቤሎ፦ ምንትኑ አበሳየ ወምንትኑ ጌጋይየ ዘዴገንከኒ ወፈተንከኒ ኵሎ ንዋይየ? ወምንተ ረከብከ እምነ ቈሳቍሰ ቤትከ? ናስተአኀዝኑ ቅድመ እሉ አኀዊነ ወይዝልፉ ማእከሌነ። 21 ዓመተ ሊተ እንዘ አዐቅብ አባግዒከ ወአጣሌከ፤ ወኢመሐስአ በግዕ ኢበላዕኩ እምአባግዒከ። ወብላዐ አርዌኒ ኢያምጻእኩ ለከ፤ ወእፈድየከ እምኀቤየ እመኒ ቦ ዘተሰርቀ እመኒ መዓልተ ወእመኒ ሌሊተ። በጠል እበይት ወነፍጸ ንዋም እምአዕይንትየ። 21 ዓመተ ሊተ ዮም ውስተ ቤትከ ዘተቀነይኩ ለከ፤ 14 ዓመተ ተቀነይኩ ለከ በእንተ ክልኤሆን አዋልዲከ ወ7 ዓመተ በእንተ አባግዒከ፤ ወአኅለፍከ ብየ ዐስብየ 10 ጊዜ። ወሶበ አኮ አምላከ አብርሃም አቡየ ዘሀሎ ምስሌየ ወሶበ አኮ በፍርሀተ ይስሐቅ ዕራቅየ እምፈነውከኒ። ወርእየ እግዚአብሔር ጻማሆን ለእደውየ ወገሠጸከ ትማልም። ወአውሥኦ ላባ ለያዕቆብ ወይቤሎ፦ ደቂቅከኒ ደቂቅየ ወአዋልድከኒ አዋልድየ ወእንስሳከኒ እንስሳየ ወዘኵሉ ዘትሬኢ ዘዚአየ ውእቱ። ለእላ አዋልድየ ምንተ እንከ እሬስዮን ሎቶን ዮም ወለውሉዶንሂ ዘወለዳ? ወይእዜኒ ነዓ ንትማሐል አነ ወአንተ ወይኩን ሰላም ማእከሌየ ወማእከሌከ። ወነሥአ ያዕቆብ እብነ ወአቀመ ሐውልተ። ወይቤሎሙ ያዕቆብ ለአኀዊሁ፦ አልዱ አእባነ። ወአለዱ ወገብሩ ወግረ ወበልዑ ወሰትዩ ዲበ ይእቲ እብነ ወግር። ወይቤሎ ላባ፦ ዛቲ ወግረ ስምዕ ማእከሌየ ወማእከሌከ ዮም። ወሰመያ ላባ ወግረ ስምዕ ወያዕቆብኒ ሰመያ ከማሁ። ወይቤሎ ላባ ለያዕቆብ፦ ነያ ዛቲ ወግር እንተ አቀውም ስምዕ ማእከሌየ ወማእከሌከ። ወበእንተ ዝንቱ ተሰምየ ስማ ወግረ ስምዕ። ወይቤሎ ላባ፦ ራእየ ዘአስተርአየኒ እግዚአብሔር ይርአይ ማእከሌየ ወማእከሌከ ዮም እስመ ንትራኀቅ አሐዱ እምካልኡ ከመ ኢትሣቅዮን ለአዋልድየ ወከመ ኢትንሣእ ብእሲተ ላዕሌሆን። ወርኢ ናሁ አልቦ ዘሀሎ ምስሌነ፤ እግዚአብሔር ስምዕ ማእከሌየ ወማእከሌከ። ወይቤሎ ላባ ለያዕቆብ፦ ናሁ ዝንቱ ወግር ወዝንቱ ትእምርት ለስምዕ። እመኒ ዐዶኩ ኀቤከ ዛቲ ወግር ወዛቲ ሐውልት ትትልወኒ በእኪት፤ ወአንተኒ ለእመ ዐዶከ ኀቤየ አምላከ አብርሃም ወአምላከ ናኮር ይፍታሕ ማእከሌየ ወማእከሌከ። ወመሐለ ሎቱ ያዕቆብ በፍርሀተ ይስሐቅ አቡሁ። ወሦዐ ያዕቆብ መሥዋዕተ በውስተ ደብር ወጸውዖሙ ለአኀዊሁ ወበልዑ ወሰትዩ በቤቱ ወቤቱ ውስተ ውእቱ ደብር። ወተንሥአ ላባ በጽባሕ ወሰዐመ አዋልዲሁ ወደቂቆን ወባረኮሙ ወተመይጠ ላባ ብሔሮ ወሖረ።